Sakit talaga, Mercedes. First time ko matusok. Ay, parehas tayo. Masakit pero masaya. Madim ngamin nga aw-awisen ni baketmo no agpa-reaper-ka, madina ammo no mano ti maapitmo. Ay, wen ya. Talaga dakkel ti tamam ya. Apay tattam nga imbaga? Napakamanhid talaga ni Baak. Si Mercedes yun, ah. Hoy, Mercedes! Anong ginagawa mo diyan? Wala, nagpapahangin lang. Baka gusto mo ng kausap. Oo, samahan mo nga ako dito. Saan ka ba dumaan? Sarado naman, oh. Diyan, oh. Diyan ako umakyat. Sigurado ka, diyan ka umakyat? Baka matusok yung ano ko diyan. Hindi yan. Ba't ako, hindi naman? Sigurado ka, ah? Sana all. Nice. Ah! Mercedes, yan na nga ba yung sinasabi ko sa'yo? Aray! Ah! Mercedes! Sa wakas, hindi lang ako yung nadali. Ukis ti saba, maalalayan mo ako dito! Aray! Ang sakit, ah! Aray! Buti nga sa'yo, maliit lang. Ako kanina, ganyan kalaki, oh. Ang sakit talaga, Mercedes. First time ko matusok. Ay, parehas tayo. Masakit pero masaya. Upo muna tayo, Mercedes. Ano bang ginagawa mo dito? Wala, nag-iisip-isip lang. Ikaw, saan ka ba pupunta? Pinapahanap ni ate si Kuya Andres, wala na naman kasi siya sa bahay. Siguro kasama niya na naman si Manhid na Baak. Ha? Paano mo naman nasabi na manhid si Baak? Hay, basta. Ewan ko sa lalaking yun. Ano kaya kung tulungan mo ko, hanapin natin sila Kuya Andres? Eh, saan naman natin hahanapin yung mga yun? Eh, kung saan-saan sila pumupunta. Eh di puntahan natin lahat ng tinatambayan nila. Sabagay. O sige, tara na. Saan ba tayo dadaan? Dito na naman, siyempre. Ano ba yan? Baka matusok na naman yung pwet ko diyan, ha? Eh di magdahan-dahan ka na lang. Magdahan-dahan lang. Kaya, baka matusok yung ano mo diyan, Mercedes. Ha? Napaghahalataan yung magaling mag-over the bakod, ah. O, dahan-dahan ka din. Dahan-dahan lang. Baka matuluyan ka matusok talaga diyan. Grabe ka naman. Kaya ko yan. Baka boy tom 'to. Boy tom na naka-skirt. O, di ba? Nice. Tara na. Mercedes, asan na kaya si Kuya Andres, no? Ewan ko kung saan-saan pa sila pumupunta. O, baka matusok ka. Oh, oh, baka matusok ka, oh. Kaya na. Tignan kaya natin sila dun sa puno ng mahogany. Baka nandun sila. Tara. Sana all. Mercedes, ang init naman. Kaya nga, pinagpapawisan na yung singit ko. Wala naman ata sila dito. Saan kaya nagpunta yung dalawang yun, no? Mukhang wala sila dito, eh. Saan ba yung mga tambayan mo? Mercedes, wala naman sila dito. Baka nandun sa may sampalok. Tara, tara, doon. Punta natin. Yahoo! O, Mercedes, ano pang tinatayo-tayo mo diyan? Tara na! May naalala lang kasi ako. Bakit? Sino yun? Ha? Si Dems Emma. Bakit? Nasaan ba siya? Ha? Hindi ko alam. Sabi kasi nung best friend niya, nasa Maynila siya. Wala man lang siyang paramdam. Ah, ganun ba? Nami-miss mo na ba siya? Hindi na. Matapos niya akong iwan. Ano siya, sinuswerte? Tara na nga. O sige, tara na. Pero ano ah, ang cute ng bahay niya, ah. Tumigil ka na nga. Tara na. Bahay ng kalabaw. Dres, mamin-manoka pay nga agpadanum dita talonmo? Maminsan pay siguro. Ha? Ururayka ginisugo mo. Diay nagpaykong mo nga. Kung sama din rap mo. Ukis ti sabam, madika pay nga agpasalamat. Awan lang ngarud bayadna. Di salamat. Yung gayam. Ania, nakaapitkan? Wen a, naalada pay ngarud ti 25 sa kilo. Nice. Ni, apay nga naglakan? Apay, sino naglakuam aya? Ni Milestone, 'diay bassit nga tao. Ukis ti sabam. Milestone. Dika pay isna. Idi no imbagak, di naperditan. Sabagay. Adi na 'ta pagayko, Baak? Mano nga 'ta ti alana? Madina ibaga nga 25 mo lang. Talaga masakitid kaniana. Ayna, madi nga talaga, Andres. Agsapulka la sa balay. Kasino pay kuma ti buyer ti yantayo? Tapunan naman. Daa, no kayatmo, 'diay kasinsinko 'diay Isabela. Nagadu nga buyer idiay. O, adu met gayam kasinsinmo nga buyer 'diay Isabela. Tapos dika pay na ni Milestone nga napan. Gapu nga panagpaibiahe 'diay Isabela. E, kayatmo nga nangina ti gatang 'ta pagaymo. Madiak nga ilakon. Pakiskisko laman ta adda ti bagasmi. Sabagay, maymayat ta no adda ti stock-yo nga bagas. Sa madinaka nga pagpupudutan ni baketmo no awan maisaangyo. Di kasano ngarud, Baak? Awan ti makupitko no kanano ipakiskisko amin. Ang paggatangta ti tubay-tubay. Atanto lakitdi kupit ti arta panunotmo. Naglaka lang ngarud ti gatang ti iriken. Ti lakitdin. Maminsan lang met kada apit. Bagla ti agas ti bannog. Madim ngamin nga aw-awisen ni baketmo no agpa-reaper-ka, madina ammo no mano ti maapitmo. Ay, wen ya. Talaga dakkel ti tamam ya. Apay tattam nga imbaga? Apay nga ibaga, ket diskartek lang adiay. Kammo ka met din a. Para ka man diskarte na ya. Ukis ti sabam, ta ta'm pay daldalusan ata dapanmo. Kasta 'ta dapanmo. Kaslaka la madi mannalon. Dina tultuladen ti sakana e. Puon na pay kasta ata dapanmo, Andres. Kasla aripi. Ni, na. Madim ammo. Kastoy ti dapan ti mannalon. Nice. Atangay. So, dapan ti agmamanikyo. Kayatda ngamin ti bataak, apay ta agpakarigatak pay. Nice. Baak, sika ta adda ti bataam. Siak, awan, pulos. Ket siempre a, ammo ti biabiag e. Baak, ala ngata na manggapas ti maysa silong? Tutal, awan mararamidenta. Papanan, Andres? Pudoten. Kayatmo no malem ket manggapas ta ipadaligtanka. Yeah, boy. Pagpadaliganta 'diay kamposanto. Ukis ti sabam nga talaga. Ta adu nga lumablabas nga lugan. Sag. Kitadami ta, no adda ti dumalaw ken no adda ti pumpumpon. Ukis ti sabam nga talaga. Kaanonto pay? Kumanmano lang met ti dumaldalaw ken maipumpumpon. Ket no madim kayat 'diay kamposanto, di 'diay covered court. Nalinlinong pay, madita nga mapudutan. Ting, ukis ti sabam nga talaga. Di mas kalagi di mapispisana. Kalaro ti pangkuam 'diay bola, dibol-dibolam. Malaymo, adda ti dumayo, agtaray-tarayda. Oo. Dida pay nabudbudo. Nadi pinagtaray-tarayda, di awanen. Maipurwak amin nga pangit a gigida. Nagadu lakitdi nga reklamomon aya. Tultulunganka lang ngaruden. Di no kayatmo, 'diay highway. Highway? Ukis ti sabam. No tulidan ta diay, di awanen. Awan ti bakanan, resign. Apay nga man mapangkaditing nga. Kidi ka igid a. Taling ka nga talaga. Isu met ngarud diay. Adi nga kinaaduna ti lugan 'diay highway. Awananna, narumek-rumekno kagidiay pagayen. Ay, wen ya. Dakkel met lang talaga ti tamam. Ania ngata no 'diay latta rooftop e. Ha? Rooftop manen! Pakitam ti rooftop tayo, tayo ka mo ti rooftop na. Tapag tarupanka e. Nagadu ti nai-suggest-ko, Andres, awan pay ti tumama. Kasano ngarud ata? Kastay na la, gapasenta kas diay, lakutan. Ha? Mabalin met siguro diay. Sige, damdama. Kape lang. Masiswaak. Marisak, masiswa. Apa, si marunong ka? Masiswaka ngarud. Daksa, George. Oh, yeah. Jutay a, George.